Kòrowòdë dëchów w dwórnicë Sôrbsczégò zómkù. Remùs sã doznaje, że mô dëcha Witosława. Reno ju Trąbë nie bëło. Pón Sôrbsczi òdkôzôł mie, żebëm przëszedł. Przëjął mie w ti dwórnicë, gdze smë wczora widzelë negò malarza. Żimkò mù bëło gadac ze mną, ale pòmału przëwëkł. Pòkôzywôł òn mie wiele ksążk i òbrôzków z dzejów kaszëbsczégò kraju i tak pòwiedzôł: Przez całé żëcé mòje jô zbiérôł kòżdą pamiątkã, kòżdą ksążkã, kòżdi sprzãt do gromadë, żebë wiedzôł swiat, że smë bëlë, czej tu naju nie bãdze. A jô rzekł na to: A jô jem ùdbë, że dlô dzëwòwaniô drëdżich nie nót zbierac tëch pamiątk, ale bë pòkazac je młodim i dzecóm, żebë tczëlë òjców i bëlë jim równy. Pón Sôrbsczi wezdrzôł i pòcziwôł głową. Tak i jô mëslôł w twòjich latach, ale òdtąd jô widzôł, jak wëmiérała mòwa nasza, chtërna za mòjich lat panowała w ti całi Pòmòrsce, òd Kòszalëna jaż pò Żarnowiznã i Bëtowò. W mòjich òczach zapôdała nasza kaszëbskô, jak w pòwiôstce lëdowi zaklãti zómk, chtëren wëbawic chtëż weznie na sã? Bëłë taczé chwile, żem sã chcôł dac na to, alem sã doznôł: Nie wôrto. Òb tã rozmòwã béł weszłi malôrz, chtëren cëchò ùsôdł przed swòjim dużim płótnã. Ale co òn tam malowôł, tegò jem ni mógł widzec, bò wiôldżé łoża jegò płótna stojałë do mie bòkã. Ale mie sã mòckò zdôwało, że przë beznôdzejnëch słowach pana, jak òn wërzekł: Nie wôrto, w òczach jegò jakbë zelony wid sã na chwilã zażôlił, bë zarôz zgasnąc. A pón prawił dali: Jô cë pòwiém, czemù jô cebie w grëpie z twòjim towarzëszã zabrôł z drodżi. Mòjim lëdzóm to ju nie je dzywno, bò są nôłożny, że z drodżi zbiéróm kaszëbsczich lëdzy, bë mie pòwiôdelë ò stôrëch dzejach, jak lud je sobie òpòwiôdô, ò dzywnëch gôdkach i bôjkach i spiéwelë piesnie i frantówczi. W tim wiôldżim pãkù papiorów na stole, chtëren widzysz, wszëtkò to je spisóné. Ale króm tegò, co sã prawie tëczi cebie, to të mie z ùrodą przëbôczôsz wiadomé skarnie, leno nie wiém czëje. I mie tak je, jakbëm cebie ju rôz widzôł, ale nié w tëch żôrotnëch ruchnach, le jakò pana. Pò chwilë wstôł, scygnął ze scanë cãżczi żelôzny szôłm i pòdôł gò mie i rzekł: Wsadz gò na głowã. Tak jô wsadzył nen ricersczi szôłm na głowã, przëwëkłą zwëczajno do naszi prosti kapùzë. A szôłm òd razu przëlgnął mie na głowã jak ùlóny. W ti chwilë òd stóp do głowë przeszedł mie dzywny òdżin, jakbë prąd sëłë nié z tegò swiata. Strzãsło to mną jak w ògrôżce, a samémù mie bëło dzywno, że procëm wòlë rãka mòja chwëtała do lewégò bòkù, jakbë tam nalezc miała miecz. Pón Sôrbsczi ze mie pòzérôł kù pòrtretóm na scanie i na òdmianã kù mie, carł w łësënã i pòrównôł. Kù reszce rzekł: To to bãdze. Wzął mie za rãkã i pòdprowadzył przed wiôldżi òbrôz, na chtërnym jô ùzdrzôł ricerza w zbroji i szôłmie. Pòd òbrazã na tôblëcë w dzywnëch, pòwëkrãconëch lëterach dłudżi stojôł nôdpis. A pón Sôrbsczi rzekł: Za tim të szlachùjesz. Pòżdôj le, jô cë zarô rozkaszëbiã ten nôdpis łacyńsczi. Witosłôw Joachim Jaszkò Młotk ze Sôrbska, skôzóny w rokù pańsczim 1580 przez naszégò pana Barnima XIII za zbrojné najachanié miasta Sławna, przë czim jeden z mieszczónów stracył żëcé, a czile cãżczé ùcerpielë renë, na zôpłatã 500 talarów grzëwnë w czasu 4 tidzeni. Pò zajãcu swòjich dobër gwòlë niemòżlëwòscë zapłaceniô tak wiôldżi sëmë w tak krótczim czasu, pòszedł z kraju z wiérnym swòjim słëgą Gòszkã ze Zdunów i wstąpił we wòjarską służbã do króla pòlsczégò Stefana Batorégò. W jegò służbie pòd rozkazama hetmana Jana Zamòjsczégò pòd Pskòwã reniony, pò zawiązaniu miru òbdarowóny majątkã pòd Rigą na Inflancjach. Tamże pôdł smiertelno reniony przë rozprawie wòjarsczi ze zbùńtowónyma mieszczónama rësczima rokù pańsczégò 1585. R.I.P. Przełożiwszë ten nôdpis, jesz rôz wezdrzôł pón Sôrbsczi na mie z wiôlgą ùwôgą i pòwiedzôł: Dzywno, jak të za nim szlachùjesz, pòkąd môsz ten szôłm na głowie. Bò je ten szôłm nóm wiérny Gòszk pò smiercë swòjégò pana jakò òstatną pamiątkã òdniósł. Òb tã naszã rozmòwã malôrz z drëdżégò kùńca dwórnicë kù nama blészczôł dzywnym òkã, jakòż òn równak przëbôcził Czernika. Tak jô zjął szôłm z głowë, a pón Sôrbsczi rzekł: Mùszã sã tegò doznac. Pòżdôj le. Mùszã ce pòkazac mòjémù dzeckù. Òno mie pòwié, chto të taczi. Póznym wieczorã dopiérwi Trąba sã wrócył. Lecało òd niegò gòrzôłką, ale béł wiesołi i rozprôwiôł tak: Remùs, tam dali kù mòrzu to są le same piôsczi i wòda, a w chëczach sami rëbôcë. Chòwë òni żódny nie chòwią, bò ni mają czim pasc. Bòdôj że w jedny z nëch wsy je krowa, ale to taczi cëdowny bidlã, że bez trôwë żëje. Wsadzą mù zeloné òkùlôrë i bidlã żre piôsk, biwszë ùdbë, że to trôwa. Tak mie rzeklë rëbôcë znad jezora Sôrbsczégò. Ale złi jich wié, czë to le nie je taczé rąganié. Gôdką kaszëbską le starszi jesz mówią, a młodi jich nie rozmieją. Ale jich nodżi òstałë kaszëbsczé i pòdług naju domôcy nótë tańcëją, le wiórë jidą. Le te jich wiatrë z mòrza. Czejbë òni nie pilë tak dobri duńsczi wódczi, to bë te wiatrë jim gãbë wëkrzëwiłë na jeden bòk, jak na ten przikłôd starniewkóm. A to jô jim wierzã i stąd gwësno òde mie lecy kąsk gòrzôłką, bò mie jakò nienałożnémù tëch mòrsczich wiatrów barżi nót léków procëm krzëwi gãbie niż tutejszim lëdzóm. Cëż bë to bëło, czejbëm sã wrócył do cebie z gãbą zamiast pòd przërodzonym cnikã, sedzącą kòl lewégò ùcha? Cëż të mëslôł, jakbë jô wëzdrzôł, dącë w mòjã trąbã? Ale jô sobie pòprzësygł: Nigdë ju na mòjich katolëcczich jinstrumentach nie grëwac niemiecczich piesni. Nie chcôłbëm wiãcy grzeszëc. Bò nen czôrny òd zbiéraniô żôgówk, chòc to le bëło rąganié, jednak mie wiedno na òczë łazy. Nie béłbëm sã gwësno ùrzasł tak srodze, czejbëm béł miôł spòkójné sëmienié. Tak plestôł Trąba kąsk pòdchmielony, pòkąd jemù spik nie zamknął òczu i gãbë. Ale mie to długò spac nie dało. A czej jem ùsnął, to sniło mie sã, że w pancerzu i pòd szôłmã Witosława Młotka bijã sã z pòganama w daleczim swiece. Òdecknął jem, nim jesz słuneczkò weszło na niebie, i długò ùsnąc jem ni mógł, jaż nad renã mie zmòrzëło. Spôł jem długò do pôłniô, a czej jem ju béł òblokłi i rozmëszlôł, co robic, zdrzącë, że Trąba ju béł dôwno na wiatrach mòrsczich ù rëbôków, naszedł do naszi jizdebczi sóm pón. Remùs, rzekł òn, dzysô pòd zôchód słuńca jô pò cebie przëslã. Ale bądzesz dzyrsczégò serca i niczemù sã dzëwic nie bądzesz, bò takô przigòda mòże le rôz jeden w żëcu tobie sã trafi. Ale cëż jô cë tam gôdóm ò dzyrskòscë? Widzec, że dobrô krew w twòjich żëłach, czej jes sã tak krótkò sprawił z mòjim Mòrësã, chòc jes béł ùdbë, że to diôbéł z piekła. Jesz òn kùlawi chòdzy, ale sóm sobie winien. Niech sąsczi na Derdze, chtëren terô dzéń i noc sedzy nad historicznyma ksążkama, bò sã baro nie dowiérzô zańc tobie na òczë. Wieczorã nalôzł jem sã znowù w ny dwórnicë z òknama na jezora i mòrze. Przez dużé szëbë strzélałë złoté widë z daleka zeza mòrza, gdze ju ùtonãło słuńce, òstawiwszë slôdë dużi òdżin na niebie. Łuna tegò ògnia òblewała złotim widã stôré pòrtretë i wëwôbiała twarze dôwnëch dam i ricerzi na jaw, jaż te na nas zdrzałë jak żëwé. W òknach sedzała panna w sëkni krôsë mòrsczi falë, w złocanëch włosach, cëdowny ùrodë, a tak subtelnô, że mòdré żëłë przeswiécałë przez skórã na rãkach i skarniach. Piãknô niebëwałą piãknoscą sedzała tam ta òstatnô panna z Młotków Sôrbsczich. Ale dësza mòja mie pòwiedzała, że w ni chòrosc sedzy, chtërna ji przetnie żëcé w młodëch latach. Stôri pón Sôrbsczi sedzôł kòl wiôldżégò kòmina, na chtërnym sã pôlił òdżin z krëszkòwëch szczépów, chëpający wònią brzadową na całą dwórnicã. Ònen wiekòwi pón i na młodô panna to òstatné rózdżi jich rodu, a krew jich ju bëła wëstëdzonô. Nót jim bëło cepła, chòc panowało lato. Dalek òd òkna, w cemnym nórce kù dwiérzóm, sedzôł cëchò malôrz w głãbòczim skórzanym krzasle. Le jegò biôłé w òczach chwilama załisło, a w jegò zrenicach żôlëłë sã zeloné widë, chtërne szłë wstec a wstec kù pannie sedzący pòd òknã. Mie kôzôł pón sadnąc kòl sebie. Stąd jô widzôł i pannã, i malôrza, i rząd òbrazów na scanie. Òb ten czas òdżin na niebie gasł. Damë i ricerze zdôwelë sã copac za cemniejącą scanã. Le stąd, gdze sedzôł malôrz, wid jegò òczu jak łisk spróchniałégò drewna szklił i szklił kù pannie. Widë w òknie zrobiłë sã bladé i zëmné. Płomiń ògnia w kòminkù zbiégł sóm w sobie jak wid dopôlony swiécë. Sedzelë jesmë wszëtcë cëchò, le pón sã òdezwôł: Sławino, córkò mòja, zëmno ce? Nié, òjcze. I znôw cësza sadła w ti wiôldżi dwórnicë, jak zapanëje cëszô na szeroczim pòlu przed bùrzą i grzëmòtã. Le zamiast zachmùrzałégò nieba nad nama stojała pòsowa z cãżczich balk, òzdobionëch w niewërazné sztôłtë, a sczerniałé òd staroscë. Z ni wisałë wiôldżé, rozkòscérzoné jak pajączi stolemnëch sztôłtów swiéczniczi, a w nich sedzôł całi las biôłëch swiéc. Ale nicht jich nie kôzôł zapalëc. Kù reszce, króm bladëch dwùch dużich òczén, cemno sã stało w dwórnicë wspaniałi, le bladô twôrz pannë, jak z biôłégò kamienia wëcãtô, bielała sã kù mie. Z cemnicë jesz w kòminkù żôlëłë sã resztë wãgla krwawą krôsą, a dali òde dwiérzi łiszczałë widã próchna òczë malôrza. Pòmału panna zdżãła głowã w tił za sebie na òparcé krzasła. Òczë ji zrobiłë sã dużé i dzëwé. Wargama rëchała chwilã bez zéwù, tej rzekła, jakbë głos szedł z daleka òd jinszi òsobë: Widzã! Cëż widzysz, córkò mòja? Przez wrzosë i pòla, i lasë, i bagna, i piôskã przëmòrsczim kù nóm na Sôrbskù wãdrëje człowiek żôrotny, biédny, a w ruchnach z warpù. W dolënach lëdzczich psë jegò łają, òmónë manią, òstë gò kòlą. W cemnicë jidze, le w nim sã żôlą Swarożëcowi òdżin i widë. Òn szukô drodżi kù zapadłim zómkóm, ale chtëż dô mù miecz i wid? Slôdë Smãtk jidze, ten sóm, co w dzejach naszich òd kùńca smierc niósł i pòmstã. Smãtk, co mie pòpchnął, Swiãtobòżëcã, Krukòwą żonã, w Henrika łóżkò i topór òstrził, co zrąbił głowã mòjégò mãża i króla Ruji. Smãtk, chtëren swiãtą stanicã spôlił Duńczika rãką i gòrejącym Swiatowitowim pòsągã swiécył na biôłé ùrzmë swiãti Arkónë. Smãtk, co do bratny pòdmówił wòjnë Swiãtopôłkòwëch na Gduńskù bracy. Smãtk, co truł rãką włosczégò wãdra Wartisławiczów. Co mazôł pamiãc ricersczich rodów, co zdësził Kòscół w Rewkòła nogach, co zniszcził dëszã kaszëbsczi szlachtë, co gasył ògnia nôrodowégò òstatné widë. Smãtk slôdë jidze, jaż zaszle tu. I szerokò òdemkłima òczoma zdrzało dzéwczã na mie. Twòjégò gniôzda wësoczé prodżi witają cebie, a twòjich przodków dësze ce widzą. Wstała i wëcygnãła rãce, a mie włosë zjeżëłë sã na głowie pierszi rôz w mòjim żëcym. Bò z nëch wiôldżich òbrazów na scanie jãłë wëstãpòwac w starodôwnëch strojach damë i ricerze i chòdzëc cëchim kòrowòdã pò wiôldżi dwórnicë. Rozeznac bëło jich twarze w cemny kòmùdze, a jô ledwiem zatrzimôł wiôldżi krzik, czedëm w jedny z dam ricersczich pòznôł ùrodã stôri Julczi z Garecznicë. Stojała òna tam w starodôwny sëkni z jedwabiu i złota, ale wnet zgasła jak zamnica, chtërna sã rozpłiwô w pierszi pòrénk, a ji sztôłt i lica szklëłë dali ze złoconëch łożów na scanie. Panna Sławina, jakbë mòje mëslë zgôdiwała, rzekła: Sydonijô z rodu Bòrków, rodzonô z matczi Młotkówny, niedowinnie òbsądzonô ò sprowadzenié czarama mòru na ród Grifòwi, panëjący na Pòmòrzu, i w 80. rokù żëcô mieczã scãtô. Nie béłbëm mógł pòwiedzec, czë mie sã snije, czë to jawa. Cëszô panowała w dwórnicë, a strzód ti cëszë próżné luczi w łożach pòrtrétów na scanie ùderzałë òczë jak òtwarté dwiérze do drëdżégò swiata. Le w jednëch łożach, króm tëch, gdze szklëłë bladé skarnie Sydonii z rodu Bòrków, mòcnyma krôsama bił w cemnosc dwórnicë òbrôz ricerza. Pón Sôrbsczi z niegò nie spùscył òczu, a w cëszë rozlégł sã jegò głos pitający: Sławino, córkò mòja, czemùż nie wëstãpùje ricérz Witosław, w służbie króla pòlsczégò Stefana Batorégò zabiti òb czas bùńtu mieszczón w Ridze? Panna Sławina òbrócëła pòmału na mie swòje szerokò òdemkłé òczë, wëcygnãła rãkã kù mie i rzekła: Bò òn tu. Przeze mie przeszłë w ti chwilë skrë, òd chtërnëch roje w òczach zawisnãło, jakbë krótkò mie klasnął piorën z nieba. A czej jem przëszedł do sebie, tej jô pòznôł w pòrtréce Witosława ricerza, przed chtërnym jô wczora stojôł ze szôłmã na głowie, maklającë procëm wòlë za mieczã przë lewim bòkù. Òdezwôł sã pò chwilë ùroczësto pón Sôrbsczi: Nie dzëwùj sã, brace. Dëch lëdzczi niesmiertelny wiãcy niże rôz jeden za wòlą bòską mòże zeńc na zemiã. i fòrmòwac sobie ùrodã całą, chtërna jemù służi. Sóm Pón Bóg le wié, czemù të terô w ti żôrotny pòstacëji pò zemi chadzac mùszisz, a co nôgòrszé, służëc przegróny sprawie. Nie służi przegróny sprawie! Krziknãła panna Slawina. Nie służi przegróny! Przë tim wstała i wëcygnãła rãce kù mie. Tak stojała całą chwilã, jaż pòmału zaczãła sã òbracac kù wiôldżémù òknu. Na jegò pòdstawie kòżdô liniô ji skarni òdrzinała sã jak z marmùru wëcãtô. A jak ju stanãła twarzą prosto w òkno, jedną rãkã wëcygnãła kù zôchòdowi za jezora i mòrze i mòcnym głosã mówiła tak, że kòżdé słowò jak kamiéń cãżczi padło na dno mòji dëszë. Ga łeba mdze na Sôrbskò szła, a z Chôłmù piesniô zgòdë gra. Kù wschòdu tu, na zôchód tam, pò biôłi Hél, pò Stopny Kam. Ga bãdze w gardła dwòje rzék òkrãt z chòrągwią Grifa biégł, a jemù pòzdrowienié słôł ògnistim òkã Rewekôł. Ga òtrocë Weletów mdą strzéc ògnie, chtërne z grobów żglą. A te jak duna rozdmną sã w płom òd Mòtławë jaż pò Wkrã. Tej sprôwdzy sã kaszëbsczi mit, tej wzniese ksążã Grifa szczit, a przësãgle w jegò znam mdą żëlë jaż pò Stopny Kam. Nigdë! Krziknãło gwôłtã z cemnégò kùńca dwórnicë. I mrówczi pò mie przeszłë òd stopë do głowë, czej jem widzôł, jak wëskòcził naprzódk malôrz, chtëren pò tã chwilã sedzôł cëchò w nórce z òczoma szklącyma widã próchna. Smãtk! Krziknãła panna Slawina i cãżkò ùpadła na krzasło. Gwôłtowné krãpë jãłë trząsc ji subtelnym całã. Zerwôł sã stôri pón Sôrbsczi dzeckù swòjémù do pòmòcë i zaczął wòłac na służbã. W ti chwilë wszëtczé swiéce sã same òd sebie zapôlëłë i przerazlëwi wid zalôł tã cëchą dwórnicã, w chtërny jesz przed chwilą w cëszë zaswiatowi chòdzëłë dëchë. Ale mie drogã zastąpił malôrz. Nigdë òn mie sã jesz nie wëdôwôł taczi pòdobny Czernikòwi jak w ti chwilë. Zdrzë! Krziknął do mie i zerwôł dużé płótno z òbrazu zasłoniãtégò, nad chtërnym jô gò widzôł w dniach zeszłëch malëjącégò. Nigdë jem jesz taczégò ùrzasu nie doznôł. Mój sen z dzecynnëch lat, kłopòtë mòji dëszë, zwëcãstwa i zwątpienia. Tu òne sã stałë zjawą. Nié jak na òbrôz, ale jak przez dużé òkno na jaczi cëzy swiat jô widzôł. Bieżała rzéka zelonomòdri krôsë. Pò procëmnym brzegù szedł w górã biôłi zómk. Scanë jegò sã szklëłë kamieniã biôłim jak sniég. Dak sã wspiérôł na słupach wësoczich, toczonëch w złoté pòdstôwczi i złoté głowice. Bróma ze zelonomòdrégò, przezérnégò jak wòda kamienia, dużim łãkã na sztôłt łóż òbjimała wiérzeje złoté. Do brómë prowadzëłë stopienie szeroczé i pańsczé, krôsnyma diwanama wëscelóné. Przed brómą, jak wartarze mòcny, cëchi a wdałi, stojałë dużé drzewa òbleczoné jiglëną zelonoczôrną, jaczich jô w żëcu nigdë nie widzôł. Przed drzewama piôsk scelił drogã do rzéczi, a w rzéce jem ùzdrzôł głową w dół drëdżi zómk i drëdżé drzewa jak w zwiercadle. Na brzegù, ze złotą kòruną we włosach, stojała królewiónka. Smùtno zdrzała kù biôłim mùróm zómkù, bò drogã ji òdgrôdzała wòda, a w wòdze Trud i Strach straszlëwégò wezdrzeniô. Na procëmnym brzegù w bestrëch ruchnach sedzała białka z nogama pòd sebie jak krôwc. Na głowie miała mùckã ze 100 zwóneczkama. Smiałë sã ji òczë i gãba. Skarëpë cëskającë na wòdã, krzikała: „Nie wôrto, nie wôrto!” Ale sebiem nie widzôł jakò môłégò knôpa, le z bòkù tużëło wòjskò dłudżim rzãdã na wësoczich kòniach kù pòmòcë królewiónce. Przez chwilã mie gdzes zabielała twôrz Julczi z Garecznicë i terô jô sã dobrôł. Tec to no wòjskò, chtërnem widzôł w mirochòwsczim lese. Ale nie bëłë to ju cenie, ale krôsny ricerze i cãżczi kònie jak grzëmòt walący kù ònym ùkôzkóm w rzéce. A chtëż to jachôł na przódze? W jedny rãce trzimôł pòchòdniã gòrejącą, a w drëdżi miecz łiszczący jak rózga piorëna. W stalanym pancerzu jachôł z szôłmã na głowie, a z ùrodë zdrzôł jak Witosłôw, ricerską smiercą zmarłi w daleczim kraju. Ale nié, to béł jem jô, jô sóm. Wërazno czuł jem w òczach wid mòji pòchòdni i bùchający z ni òdżin. A miecz cãżczi wzéwôł mòc trzimający gò mòji rãczi. Bùszny z ti mòcë, chtërna we mie tkwiła i za mną szła, z grzëmòtã tësąca kòni i zbrojnëch ricerzi, walił jem jak bùrzô kù rzéce. Priskałë przede mną na wszëtczé stronë ùkôzczi ze rzéczi, le na brzegù òstała białka Niewôrto i cëskała skarëpë krzikającë: „Nie wôrto! Nie wôrto!” A z kòżdi skarëpë wëszôrził z òstrima pazurama i chcëwim krëwi pëskã szãtopiérz, jaż w mòmeńce jich sã zesëpało tësące na mie i na mòje wòjskò. Òbrzëdlëwé gadë przëpiłë sã do ricersczich karków i do kóńsczich grzëw, a gdze sadłë, tam ricérz i kóń blôdł i sã zamienił na bladą ceniã. W mòjim rãkù pòchòdniô zgasła, a czej jem ùczuł, że nie cãżi mie w rãkù miecz, wezdrzôł jem na mòjã zbrojną prawicã. Tam i nie bëło miecza, ale trzimôł jem w nich letczi bat, a jô sóm béł jem môłim pasturkã, chtëren bòso zdrzôł w górã, w ùrodã pëszny królewiónczi i mówił: „Królewiónkò, twój słëga je za môłi i za biédny na taką robòtã.” Ten szor zjawë i prôwdë na òdmianã, ùrzas, żôl, teskniączka, bòlenié i zwątpienié dëszë tak mną strzãsłë, żem ùczuł w głowie szum jak òd mòrsczich dun. Wiôlgô òbòjãtnosc i słabòta scãłë mie nodżi i czuł jem, jak mie żëcé òpùszczô. Ale jesz przez straszny szum w mòji głowie ùczuł jem jak z baro daleka rąganié nieprzëjacela. „A, wëbawic chcôł bës zapadłi zómk, òdwrócëc kòła Smãtkòwégò wòzu, a tu, na progù twòji prôcë, pôdôsz bez dëcha. Cëż cë nawet miecz i wid, czej të ni môsz.” Òbùdzył jem sã na łóżkù, a znóny mie dwórnik lôł mie gòrzôłkã do gardła. Nade mną stojôł króm niegò Trąba i wòłôł, czej jem òczë òdemknął: „Bògù chwała, Bògù chwała, żes òżił, Remùs. Pòznajesz të mie?” Ale mie òd tegò òstrégò trënkù cepło przeszło pò wszëtczich kòscach, a ze serca scësniãtégò ùlżëło, jakbë mie z niegò cãżczi kamiéń zjął. Westchnął jem głãbòkò i sã òbezdrzôł. Stojelë wkół mie dobri Trąba, dwórnik i filut Derda. Za òknama bëła cemnô noc, ale szklëłë sã z nocnégò nieba wieczné gwiôzdë. Pòrwôł jem sã chiże z łóżka. Tej jem sã doznôł, że mie mielë wãps rozpiãti, bë mie cucëc, a terô na piersë mòji sã szklił znak rodowi Zôbòrsczich. Mùszelë gò dozdrzec, ale nicht z nich nick nie rzekł, a nômni Trąba, ò chtërnégò mie nôbarżi chòdzëło, żebë gò nie widzôł. Biédôk gwësno tak béł ùrzasłi mòjim òmglenim, że na nic wiãcy nie dôł bôczeniô. Za môłą chwilã ju mie słabòsc òdeszła i czuł jem sã mòcny. Derda, chtëren òb ten czas z Trąbą mùszôł jaką zgòdã zrobic, rzekł: Gòrzëła jesta sã gwësno na mie. Ale czë jô ni miôł prôwdë, że tu piekło? Tam z pałacu wësłelë do Lãbòrga i do Łebë pò jednym wòzu w sztërë kònie pò doktorów, bò biédnô panna Sławina leżi jak bez dëcha. Stôri pón sôrbsczi przë ni pilëje i sã strachô. Wszëtczémù winien ten pieczelnik malôrz, chtëren òbiecôł stôrémù òdemknąc òkno do tegò swiata, co sã òtmikô za progã smiercë. Tak to zaczãłë dëchë wanożëc pò dwórnicach. Ale jô czuł òd lëdzy, że tu sã Złi kòżdi rôz skónie na zómkach szlachtë kaszëbsczi, czej jaczi stôri ród wëmrzéc mô. Rôz bòdôj przińdze jakò malôrz, rôz jakò doktor, rôz jakò czôrnokrziżnik, chtëren przëchòdné czasë wróżi. Malôrz terô gdzes przepôdł jak Żid pò cemnëch nocach i nigdze gò ni ma. Jô tu dłëżi swiãtégò Michała nie wëbãdã, zawòłôł dwórnik. Jô tu ani pôcerza dłëżi nie òstónã, krziknął Trąba. Jak nie pùdzesz ze mną, Remùs, to jô jidã sóm, gdze mie òczë pòniosą. Jô jidã z tobą, rzekł jem do Trąbë. Jidzta z Bògã, rzekł Derda. Jô òstónã, bò chcã tu jesz grzebac w stôrëch szwôtołach, co tam pisóné ò naszich dzejach. Jak stôri i jegò piãknô córka pùdą na drëdżi swiat, tej tu wszëtkò niemieckô zaleje, a Niemcë swòjim zwëczajã zniszczą tu kòżdą pamiątkã. Nad nama szklił sã sztôłt Wiôldżégò Wòza łiszczącyma gwiôzdama na niebie, a przed nama niskò mrëgała zwierzowô gwiôzda, czej òpùscył naju dwórnik, òdprowadzywszë dalek za fòlwark. Tak Trąba do mie rzekł: Pò cëż të tam zdrzisz przed sebie? Kò dodóm trzeba nóm jic w stronã procëmną òd zwierzowi gwiôzdë. A jô òdrzekł: Pùdã na nã gwiôzdã przed nama, bò jem przësygł sobie, że dóńdã do òstatnëch grańc kaszëbsczi mòwë. W imiã Òjca i Sëna, krziknął Trąba. Mało wiele, a bëlëbë naju pieczelny służkòwie na sąd brelë. Mało, że ce nie ùsmiercył nen malôrz z piekła, a jesz cebie skóra swãdzy. Ni môsz të lëtoscë nad swòją dëszą i nad mòją? Ale jô, nick nie òdrzekłszë, pchôł swòjã karã nôprzód w czerënkù, gdzem wieczorã z wësoczégò òkna pałacowi dwórnicë widzôł ògniowé zôrze zasëpiającégò słuńca. Òbezdrzôł jem sã za sebie. Jak cemnô òpòka pòd niebò sztopercził zómk Młotków Sôrbsczich. W òknach jegò żôlëłë sã widë. Tam òstatnëch sôrbsczich panów dëchë przodków nawiedzałë. Ale jednym taczim dëchã béł jô sóm, jô, biédny Remùs, chtëren terô pchôł w piôskù swòjã karã w swiat kù òstatnym Kaszëbóm. Ale w głowie mie sã bùrzëło, czej jem so spòmniôł ten straszny wieczór. Trąba szedł, jiscącë sã, za mną przez piôsczi i noc. Jaż jem mù przerwôł jegò jiscenié, mówiącë: Trąbò, dôj pòkù, wińdze słuńce i roznëkô te czarë. Rągôsz Derda gwësno rzekł prôwdã, tam slédë naju to piekło.